Kum i, kum 2013 a hong lut ka ni ruai hin the a, camera hi a that naw a. Poi a chang. 2023 a bu ni masak chem. A khop em em. A tui mong o. En ta. A tui. Isa ni fa. An dun zo. Imo, a tui mo kum thar bu? A tui. Mei fak siam pua chang ha o. Zai khom an sol ma hei hi. Zai khom sol. Wa, saruan kel ta hi. Eno hi. Saru. Zai khom sol hi. Saruan kol ta hi, saruan kol. Khobar mulek tak. Poi a chang. August. Kum i, 2023 in mun mu. Thalai hei ding hin imuni cha ve o hin rim. Toi ka te nang hril ta. Lai ho dinga ka chah duh chu, kan vanglai hun hi a rei lo a, kan ṭhat lai ni te hi a rei lo a. Lalpa tan in theih tawpin inhmang sela, chu chuan inchhirna reng a awm lo a ni. Ṭha lutuk, a ṭha lutuk, a lawmawm khawp mai. Hotupa nang le, ṭhalai tan hian enge i chah duh te i nei ve em? In cha ding ki nei naw e, kei chu, mahni kan la taimak sia la, i oi. I kong amo, sin tiang mo? Tisa lam sin na hin taimak sia la. Thlarau lama chu nei phut naw. A ṭha lutuk, a ṭha lutuk. Hei, nula le. Enge i sawi duh i nei em? Thank you. Hei, kum i, kum 2022 homa thaw hlawk em em an nufa kin koi hranin an taimak zia chu. A naipa hom a tangkai, a nu hom hi a tangkai. A gor tola tang an hong vong vong. Ki camera hi tha naw a. Mei hi kin Darlong nung ha YouTuber a cheng. Then kan centenary nung ha kan lung ti naw ka. Mei hi. Oi, thumbnail a ding, vlog a ding. Mei hi kum i a Miss Centenary ding a cheng hi. Miss Tete, kin Miss Centenary ding. Mei hi a pu rek, a pu a cheng hi. Miss Centenary. Mei hi Talkie Walkie complaint box. Mangkari han chang rese. Mangkari han chang rese. 2023 kum thar hmuak. Thank you very much.